Хальмг Таңһчин мөшклһнә комитетин мөшклһнә залтын һардач Алексей Сердюков болв. Комитетин көдләчнрлә таньлдсн кемд таңһчин толһачин үүл цаг зуур дааҗах Юрий Зайцев орлцв. Сердюков урднь Саратовск областин прокуратурин үлмәд үүлддг мөшклһнә комитетд болн Пермск крайин һоллгч мөшклһнә залтд церглҗ йовсмн. Алексей Сердюковд йөрәлин бичгән Бату Хасиков илгәв. Та эн өөдән үүл дааҗах бәәдл тана кеҗәх кергән меддг, йос, олна зөв харслһна керг меддг бәәдл медүлҗәнә. Тана дамшлт, медрл региона йос күцәлһнә кергин халхар тогтсн сән авъясиг делгрүлҗ, мөшклһнә комитетин кергиг уголовн болн экономическ халхар йос күцәлһнд дөң болх гиҗ Бату Хасиков йөрәлин үгдән темдглв. Әрәсән правительств льготникудт эм өгдг мөңгнә индексац кев. Эн шиидврт правительствин ахлач Михаил Мишустин һар тәвв. 20 һар миңһн льготникуд эмиг өңгәр авч чадҗана. Хальмгт иим зөв 28 миңһн һар әмтнд бәәнә. 26 миңһн һар иргнмүд эн зөв олзлҗ чадхмн. 75 һар процент льготникуд мөңгнә компенсац авх болв. Хальмгин тәрәчнр му биш буудя болн буудян зүүтә урһц өскҗ авв гиҗ селәнә эдл-ахуна министр Санал Адьяев Олна Хуралын ахлач Анатолий Козачкола болсн харһлтд келв. Теңгрин бәәдл дала сән биш билә. Долан районд әәмшгтә бәәдл тогтв. Болв таңһчар хойр миңһн җирн тавн миңһн гектарас 6 миңһн тонн буудя цокҗ авгдв. Эн үзмҗ давсн җилин үзмҗлә ирлцүлҗәнә. Малын хот белдлһнә халхар бәәх төрмүдин тускар министр бас келв. Хар царцаха болн хулһн бәәдлтә аңгин туст тогтсн бәәдлиг бас бүрткҗәхән келв. Эн кергт таңһчин хазнас 10 һар сай арслң мөңгн йилһгдв. 82 миңһн гектар һазр цеврлгдв. Ода хар царцахиг сөрдг мобильн отряд тогталһна болн эдниг шишлң техникәр тетклһнә төр хаһлгдҗана. Малын то бичә баһрдха гиһәд, таңһчин хоршалһна көрңгәс мөңг йилһх сурвр босхгдҗана. Дәкәд болхла таңһчин һардвр Әрәсән Федерацин министерствур федеральн хазнас дөң сурҗах эрлһ орулв. Энүг малын хот белдлһнә болн зүүлһнә һаруг даахд олзлхмн. Болв бюджет дундк трансфертиг селәнә предприятьмуд малмудын, урһмлын страховань күцәсн хөөн авч чадх болҗ һарв. Һаха сарин 14-әс авн хулһн сарин 12 күртл школмудар цуг Әрәсән медрл бүртклһнә көдлмш давхмн. Зураһар давҗах ВПР сурһульчнрин медрлин чинринь йилһхмн. Энүнә ашар сурһулин организацмуд сурһулин предметмүдәр ямаран дуту-дунд бәәхиг медүлхмн. Тавдгч, нәәмдгч классмудт иим көдлмшин эркн биш күцәгдхмн. Йисдгч классмудт энүг сурһулин заведенин шиидврәр кехмн. Хальмг Таңһчд волонтермудын долан хонг зарлгдв. Соцсетьд эврәннь халхдан көвүд-күүкд сүв-селвгәрн, дамшлтарн хувалцҗ, талдан әмтнд үлгүр болҗана. Сүл җилмүдт волонтермудын җисән баһчудын болн бүдүн улс дунд делгрҗ йовна. Волонтер болхар бәәх күн ямаран халхар көдлхәр бәәхән медх зөвтә. Үлгүрлхд, социальн, сойлын, экологин, эмчин, эс гиҗ спортын халхар көдлҗ болна. Эн җисәнд орхар бәәх улст Добро.ру сайт нөкд болх. Всю неделю мы будем рассказывать о волонтёрских практиках, сообществах и организациях, с которыми мы взаимодействуем. Будем вас заряжать мотивацией на добрые дела. Следите за нашими новостями на инстаграм-страничке «Добро в Калмыкии». Таңһчин хол селәдәр ФАП тосхлһна көдлмш цааранднь давҗана. Региона «Развитие первичной медико-санитарной помощи», келн-улсин «Здравоохранение» төсвәр Магна болн Оран Булг Ик Буурла районд эн сар ФАП тосхгдхмн. Ода деерән эн хотдын әмтн эмчин дөң талдан һазрт одҗ авна. Эн җилин мөрн сарла модульн ФАП Ут Сала Ик Буурла селәнд секгдсмн. Энд 340 күн бәәнә. Эднәс 50 бичкдүд болн 16 инвалидмуд. Эн төсвәр эргндк бәәдл урһмл модд тәрҗ, хашалҗ, тротуарн плитк кеҗ, сууҗ амрдг орм белдҗ ясрулгдна. Элст болн хам-хоша бәәх селәдәр ноха сарин 13-на 7 час өрүнәс ноха сарин 17 час асхн күртл газ оршго. Эн кемд газов прибор болн оборудовань олзлҗ болшго.